Laso dengtum along pen pudam nangji kali, ahokpet pensi lasi sar itum aphan nangkipu ke kopilo, ne masi karjulong pen ining ekdom chethap thot. Personally laso nelitum bangkethom si kedam. Konatlo pulo tangte lake CM Bungalow Conference Hall along, anke netum ajirpo atum abangke kangni tahai pi apot mati kali, eko itum utur ko atum ke lason asuki along ke kangni longcheng nang respond pu bukok pu. Oh, lahai ta chingnek soi lang, dununi ti kali ho, pulang. Si sar vanglo amat sar lam nangjai pen ladak isi ning, nening charong pen confident kedo damkok abang na pu. Itum kesung kachethan longji, kachingki longji laso ajaimek, itum zero level auto driver atum ta CM sar ephan nangkedeng data thumani kali kali. Lasi CM sar aphan ason son aning angthin lapen dynamic lapen energetic lapen ason anokbe aphan le itum le cherapdunde pulote upai avelo. Athe ke lason thora CM ke kedamtang ta avelo, kevang helak ta avelo, at present itum alongsi cherapdun hu. Athe itum CM sar kopi lo betu. Neke ningje dak sar halaso ta pulo. Neke jongsi koson ho halaso apot kipu neke, koson la jongsi la support di ho. Keningje la supporting ni bolo sami jongsi, koson pa arki vekpo pu. Mane jongsi silichak lo. Oh, silichak lo pulote neke arki vekpo pu. CM sar kipu ma nening charongpik alam lo. Lasi itum, laso kachiningri aloan sitame CM sar ke nangkeklem piji abang lo pusi nening thep pensi, pini laso ajaimek along neli kevang, lapen neliphan la-an lam nangpaningje long puta neli choro pa piklo, laso opportunity tame kopai kosonsi neli chematha lo, neli kecharli hem alongsi aina chelangdingsi kapractice tis mo lo mo, lam jai apor nangpi tini ko pusi kethan thek ko ma. Thek ave ko pulo, experience ko ta ave, koson ma ko la aina chelangding ko laso apotsi ningjepo, tingtur lo paheng phan ai chok chelangne lo ho. Bang senior atum do, well educated plus itum respected honorable CM lahai atum angbong along, angno along kachini lam jai atum along kala si akopai lapen thekthedet sitame kabor-i bang enangsot atum asi, kadokave dak kedo-an atum aphan ta ne kaningje bhul do tahai lo, sami nanglitum nina pen nangpakeng ponbom pusi ningje ponlo lapen lam nangpajai long puta kachoro thepik parlo. Lasi CM sar aphan ne kachupu kachiningri la pulo. Ilitum hala ham kejor atum aphan an ningkon CM ke kerap. Komat aphan ke CM kerap re do mati. Nane Delhi, Bangalore, kopine security choklem so det un-e det. Ma a government, komat EM CM si kerap lo mati, kedamtang pen karjulong lelang, kevangtang, kevang lelang ba chinine lo, but at present CM sar ke lo rap mati kali. Lasi itum aphan ta nangrapji, itum chethan nama, itum akesung chethan nama, itum aproblem lasi nangrapji. Adhok tum pulo itum ke hajira choklem chot ason auto chove ke, ante laso meeting, 5-6 ghonta nangchitu tu bani kopi lo bani itum ke longpo, itum ta do. Oh, lasi ne bang thakdunlo, CM sar, itum aphan ne kelongji ahormu pulote itum ke igun-e pinsi bang nangpiji. Pudamur pulote ladak lasi memorandum sar aphan chupilo, sar langlo, lapensi adhok tobang pulo itum kachirinti along, ladak kachikroi sar along. Non la program do pensi pina keteng ne pu, aya kechokche kali, ma koson lo, nening thepik ajoksi ne support ta ningjelo, ladak kedo-an auto driver jirpo, do-an ma kedo atum ke kaiketa BJP aphansi chekroilo lapen vote an sitame BJP a government aphansi pipo. Lapensi anke iphan pini laso nangkachetong apot bang CM sar apot ajat sitame bang iphan nangchini. Hajira choklem chot atum apiso so do, ilitum dak kachetong an aphan bang CM sar si bang ani je sa pen dam ani kangsam pen compensation sitame bang itum aphan nangpiji kali pu nesi confidently nening aklong pensi CM sar kaningje atengsi ta ningje pen. Lasi laso kaningje long ta ne chini itum a CM sar komat kopu, a color langle, dhorom langle, ajat langle, sop pen tame kachingki welcome, inghap mane mana pulote kepupar kali, CM banglo son son ke nelitum zero grassroots level atum son son kedam inghap nangkangku ta lam thepik alam. Nelitum hadaksi laso program ko memorandum ajat nangkachingki, alangli akehai board chairman sar, sar Mohon Tisso, lapen la Laichan Engleng sar, lahai atum nangchingki anta nelitum aphan welcome pame, sa ajat ta haladak CM banglo si kejun longlo. Ne ante ning kachorong hem chele pensi ne piso aphan chethan. Pini ke ne ke CM banglo alongsi sa kejun nanglo sar pi pu. Lasi la-an ne ning kachorong laso a-confident kedo pensi neli ke non karjap long ta neli CM aphan ro ret purjan nangkok sitame neli ta chikhang un-e del ahokpet ne ning kangsam masi. Lasi la-an apor nanglitum nangkipu apot pusitame ne puji non pini kachetong adim along anta. Mane prekjam prekjam pen kotsi ahok thandakji, ladak ta neli ke BJP lo, pu ethak pen sitame pini laso ajai me along nangkachetong dun mass joining along pusitame, komane ke Congress pen do, komane ke APHLC pen do, lahai an pen ta halatum development abangsi kenangji, ahokpet atovar si kenangji pu kematha thip, a view, vision, future aphan nangji pu ajoine pensi nelitum kadokave ta CM sar Tuliram Ronghang kehai alongsi, ahemtun alongsi nangchepok-ok dunlo.